မီမွဲနဝ်ꩻ အီလွိ ခွေယို ကိုဗစ်သီး မွူးဖါ စွံဖါ စွံဖါ အီလွိ ကိုဗစ်သီး သော့ဘါ တထိုးကို အီဘါ လွေꩻနတဲရာ အမွေးစံ တ စီ တကမန် တခါနဲ့စီ နောက်တော့ဘို့ နော်။ ဘာစီလာ ဘို့တစီ ငါလာဆူလာတဲ့ ဝွေꩻ အိုင်လန်တဲ့ မင်းစီ အိုင်လန်တဲ့ မုန်တဲ့ မုန် နော်။ အီးစီးကင်း နော်။ ဝွေꩻ အိုင်လန်တဲ့ ကျူတပန် ထောက် ထောက်တဲ့ သော့ပါပါချင် ဟော ဟော ဟော။ ဒါဆို မင်းလို့ နားရော မင်း စမဲ မင်း အီးစီး ရတဲ့ မင်း ကဲ နားစီဖာနေ တော့ တော့ နော်။ မီးစော့စက် ကတည်းက စီမံတဲ့ တစ်တော့ခ် ဝွေꩻ ခါမတန် စမုန် အီလွိစီ နော်။ ဖမ်းစော့ ဟို တဲ့ ဟော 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 အိုင်လန်တဲ့ မီးထုံးတဲ့ ထုံး တလာတော့ ကျူနထောက်ပါတဲ့ ထုံး ပါလိမ့်မယ် နော်။ ကျူလီပန်းထောက် တော့ ကောင်းမှန်း တစ်ချက် တော့ ထုံး ပါတစ်ချက် ဟော ဟော ဟော။ ထုံး ပါ မရ တကယ်မ အရောစနာ အကဲ မုန်နမ်တန် ဝွေꩻ ယို မုန်နမ်တန် လွိစီ နော်။ တဲက လွိစီ ကီး စီလွားစားတဲ့ ဝွေꩻ စီလွားစား နော် စီလွားစား။ ခွေပိုးရတာ တနည်းခါ အဖဆိုတော့ ဖတ်တာ ဖောင်းလိုက်တယ်။ ဒီတနည်းခါ ဖတ်တော့ စပိုးဘူး။ စီ တည်း စီ တည်း စမဲ အောက် ကဲ ကလို့ စီ နော်။ ဒီလဲ က မွေးတာတော့ ကိုယ်လည်း နဲနဲ အန်မူ အန်နဲ အန်မူ အန်မန်း တဝေးလည်း တယူးတယ်နော်။ ရုပ်ကစနာပါယူအပ် မင်းလည်း ကိုယ်လည်း ဖေးပြန်တဲ့ ဘုံတော့။ မလွတ်ကြရခဏ နော် နမတဲ့တော့ ဒီစေး နစား ဘုံနဲ့ စားစား နမဝါတယ်။ ဟာဒီမှာ သရာပါပေါ့ အဲ့ဒါ သရာပါ ဖေး သရာ စားတပါ သရာ စားတပါ ခဏမရိုင်း မတ်တော့ မပဲ ခိုင်းနေ ခိုင်းနေ ဒီ ခိုင်းနေ တလား ခိုင်းနေ ဝေးစဲ့ကို ထောင်းလွေꩻ သတို့ကို ထောင်းလွေꩻ ပါနေအောင် ထောင်းလွေꩻ ပါနေ ထောင်းလွေꩻ နေ ရလား။ အဲ့ဒါ အမေ ထောင်းလွေꩻ ဝွေꩻ ရ စမ်းမ ဆိုတဲ့ ပစည်းလို့ စဲ့ ဝေးနာ တမန်က ကောင်း ဝါတော် သူပဲ နော်။ ဝါတော် သူပဲ တတ် ဆိုတော့ တမန် ဒီ သူပဲ တတ် ဝါတော် ကောင်း ဆိုတဲ့ စိတ်နဲ့ ကြိုး စိတ်နဲ့ သူပဲ စိတ်နဲ့ သူ့ကို တောင်း ဘယ်လို သူ့ကို တောင်း သူ့ကို ကဲ ကဲ စိတ်နဲ့ ကြိုး ကဲ ကဲ သူ့ကို ဒီ သူ့ကို တောင်း မလဲ ငါ ဒီ တောင်း လို့ ကဲ ကြိုး ရတော့ ဘာ အုံး သူ ဝိုင်း သူ ပြာ နော်။ ကဲ ငါ သူ့ ပြာ ဆယ်ဘက် နဲ့ ဆယ်ဘက် ဒါ ပြာ လို့ ကဲ နော်။ အဲ့ဒါတည်း က တလား ပစည်းသူစဲ့ နကိုတဝ်း ဝေးဖီး နဝေး နာꩻ ကမာꩻ ထောင်းလွေꩻ နာꩻ ကမာꩻ ထောင်းလွေꩻ ဝေးစမ်းစဲ့ ကလေး နကိုတဝ်း ကမာꩻ ထောင်းလွေꩻ နော်။ ထောင်ထဲ တောင်းကြီး နဲ့ ဘင်ဒုး ပြီး တမန် ဟန်ချက်ရ ဒုး ပြီး ဟန်ချက်ရ တဘော ပြီး ဟန်ချက်ရ တဲ့ တော့ ပြီး နဝေး နဝေး ငါ ဝေးတော့ တမန် ဝေး တစေ့ နဝေး ဖား ပစုံစုံ ကြီးစဲ့ ငယ် တမန် စဲ့ ကြီး သူ တဲ့ နေ ကြီး နေ ငယ် တော့ တဘော တဲ့ နေ ကြီး တဘော နေ ငယ် တော့ အံႏ ကြီး အံႏ တော့ ခါ နော်။ ဟန်ချက်ရ တခါ နော် ဟန်ချက်ရ တခါ တော့ နော်။ ယိုနာ ဟန်ချက်ရ ကဲ ဝေးစမ်းစဲ့ က တဘော တော့ နေ ကြီး တဘော နေ အံႏ လာ တော့ ခါ ကြီး ခါ တဲ့ တလမ်း ဘူးထွီႏ ကြီး ဘူးထွီႏ တဲ့ တော့ ထွီႏ အံႏ နော်။ ထွီႏ ကြီး အံႏ နော် က ထွီႏ ဘင်္ဂလား တော့ ထွီႏ ဦးလေး နာ တော့ ထွီႏ ကပ် တဲ့ မင်း ထွီႏ ဘင်္ဂလား တော့ ဘာသာမှန်တယ် ဝွေꩻ အံႏ မ နေ ဘော ဝွေꩻ အံႏ လာ တော့ ဝွေꩻ တော့ ဘူး တော့ ထွီႏ တော့ နော်။ မင်း သရ တော့ နာ နေ ဘူး ထွီႏ ဦး ရလာတော့ မတော်တော့ ငါ တော့ လို့ မစံး ဘင်္ဂလား တော့ တလေတနာ ကဲ သရာပါ နေနေ ကတော့ အဝါတသီး တနာ တမန် ကရာ နဝါတသီး နကို တမန် သရာပါ န သရာပါ နဘုမန် အကို အကိုဒီ အကိုခါ အပါပါ အကို တော့ ပါပါ မစင်ချာ နော်။ ရတာပါ တော့ စငင်း လည်း နေ ပြာ စမဲ က စီ တော့ ယူ တော့ စီ တခါ စမဲ အောက် ကဲ ကြိုး နော်။ စီ မွူးဖါ ရော ဘာသာ စီ မွူးဖါ တကယ် မွူးရတာ ဖါ ရ လင်း လဲ မွူး နေ မွူး နေ ရော စီ လမ်း တလမ်း တလမ်း စီ မွူး စီ ဖါ ရ လင်း လဲ နော်။ အီဖေး လမ်း စီ တနေ တနေ ယို နော် မွူးဖါ နော်။ လိုꩻပေႏ မာန်ပေႏ အကလုာ်လိုက် တနွံ မွဲ တနွံ။ ရော ပေႏသီး ကဆန် ငါမာꩻသီးဒါႏတဝ်း၊ ရောမ်ပေႏသီး အနီအဒါ ငါမာꩻသီး မဲဘိုင်တဝ်း ငါဘိုင်တဝ်း။ ယမာꩻဒါႏပစံး ယမာꩻဒါႏပစံး မီးနလို သေလပ်ဒါႏ သေတဝ်း တမုဲင်ꩻ ကျိန်သေတဝ်း မွဲမာꩻတမုဲင်ꩻ တဲင်တဲ ပါတွဲပါ သရာပါ မဒုဒဲ အဝတ်တရာ မဒုအဝတ် မဒုအဝတ် တစမနီလဲ။ ဇွန်တီ သရာပါ လန်မဒု အာဒီန ဘိဒါ အလဇွန် နမထွတ် တမုဲင်ꩻ လဝတ် အစုဝတ် ဝတ်လဝတ် ဝတ်မဒု မာꩻတေ့မဒု ခွင့်မာင်ကရာဒီး ဒို့အလန်ပာင်ကို ကသရာ ယလဲကပိပါ ယလဲကပိပါ ဘုရားမနဲ့ တဲ့တော့ သရာပါ ကရိုဒါ ငေါဝ်းကရို ခမ်းစာခက်တဲ့ မျိုးမျိုးနော်။ ဒီမဲ့ သွားတဲ့ သွားတဲ့ သရာပါ အဓိက အကြောင်းနဲ့ လိုꩻနဲ့ တမန်တဲ့ တမုဲင်ꩻ မွူးဖါ လွံ နီ ယပ်တခါ မာင်ကရိုဒါ အကျော်ကရာယို နီကြီး ကသေတဝ်းတဲ့ နီတော့ အရေတဒု နီကြီးတော့ အရေတဒုတဲ့ ဝံမီးဒီး နီမွူးဖါကျော် ဒေါ့ꩻကရာ အဝ်ႏနေ ဝံမီးဒီး နီမွူးဖါ တလိုကမ ဒေါ့ꩻကရာ အဝ်ႏနေ ဝံမီးဒီး နီမွူး နီဖါ ချော်က ဒေါ့ꩻကရာ အဝ်ႏနေ။ ခုပေႏသီး တဖြာꩻသီး တဖြာꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ အနာတဲ့တော့ တဖြာꩻသီး တဖြာꩻသီး ယိုနဝ်ꩻ ယူဒါက တမုဲင်ꩻနာ ယူဒါမီး ဘိုင်ဖုံငါ ဒီးကွာကဒီး တမုဲင်ꩻနာ ဒီးဒီမီး တမုဲင်ꩻယို ခုပေႏသီး တဖြာꩻသီး တဖြာꩻသီး တဖြာꩻ ယိုနဝ်ꩻ အောက်ကဲ အဝ်ႏနေ။